ए जितेन भाई, देख के चलो नी यार, अन यो मिठाई को पूड़ो, यो कहाँ लेके फिर रिया? अरे भाई, मेरी नौकरी लग गई है, वो भी 20,000 रुपए महीने की, इसलिए मैं मिठाई बांटता फिर रहा हूँ। ले, तू भी खा। तू भी पढ़ लेता ना, आज तेरी भी नौकरी लग जाती मेरी तरह 20,000 रुपए महीने की। अरे कई करां यार जितेन भाई, उना टाइम में म्हारो पढ़ाई में बिल्कुल मन नी लगतो थो, 10वीं में 10 बार तो मैं फेल हो गयो थो, तो म्हारे साथ घर का उनने कह दी, तू तो मजदूरी कर ले, तो कर रियो यार मजदूरी। पर सुनो तो, तमारी 20,000 रुपये महीना की नौकरी लगी है, ये इठाई मिठाई से काम नहीं चलेगो, थोड़ो खर्चो वर्चो करो। खर्चो? अरे खर्चो तू जो बोलेगो आज वो करूंगा मैं। तेरे भाई के आज 20,000 रुपये महीने की नौकरी लगी है। चलो चलो यार, गर्मी बहुत पड़ रही है, कई ना कई ठंडो पिवा पहला तो म्हे, फिर म्हारा हिसाब से बाद में कम्मा। अच्छा। देख, यो क्यों आयो? हमाली करतो फिर रियो यो। आज अगर यो पढ़ लेतो नी तो कहीं ना कहीं की नौकरी करतो। हाँ, मैं तो हमाली कर रियो हूँ, पर थारी नौकरी लग गई कई? अरे हाँ नाना, म्हारी नौकरी लग गई है। अरे चमके कई, ले मिठाई खा। कितना हजार रुपये महीने मिले तमारे? 20,000 रुपये महीनो मिलेगो म्हारे। अरे वाह यार, फिर तो खर्चो वर्चो कर लो। हाँ चलो, जो तुम खाओगे वो खिलाऊंगा आज। अभी मजा आएगा ना। अरे जितेन भाई, गर्मी बहुत पड़ री, अपन तो गन्ना का जूस पियांगा। अरे हाँ, तुम लोगों को जो खाना पीना है वो सब खा लेना। अरे भैया, तीन गन्ने का जूस लगाओ। आओ भैया, बैठो। तो जितेन भाई, पहला तुम दन में सोता था, तो अब तो तमारे दन में सोने को टाइम ही नहीं मिलेगो। अरे हाँ रे, म्हारे दन में सोबा की बहुत बुरी आदत पड़ गई थी यार। पर ठीक है, ऑफिस में थोड़ा बहुत टाइम मिलेगो तो लुंडक लूंगा कुर्सी पे। और कुछ खाना है क्या तुम लोगों को? नहीं जितेन भाई, म्हारे तो कई भी नहीं खानो है, पर मैं तो है नी कई ना कई को फल खम्मा। अच्छा। भैया, कितने पैसे हुए अपने? 100 रुपए हुए भैया। ठीक है, ये लो भाई 200, 200 ही रख लो। हाँ? तो भैया, 200 किनी खुशी में? अरे, तुम्हारे भाई की नौकरी लग गई है इस खुशी में। चलो रे। यार भैया, म्हारो हमार टाइम हो, जाऊँ मैं तो। हाँ, ठीक है, मिलां अपन सांझे। चलो भैया, आगर, कानड़, चौमा, पड़दिया, सारंगपुर एक बार, सारंगपुर, आगर, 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 आगर। क्यों जितेन भाई, अपने यहाँ से कितनी लंबी लंबी बस चले यार, भोपाल से लेके सारंगपुर तक। हाँ यार। क्यों भैया, केला है कई? भैया, केला नहीं, आगे मिल जाएगा। क्यों भाई, केले क्या हिसाब से दिए? 30 रुपए किलो। 1 किलो दे दे। ठीक है भाई। देख लो इस भाई को, ये फल फ्रूट बेच रहा है। अगर ये थोड़ा बहुत पढ़ लेता ना, तो मेरी तरह नौकरी करता। अच्छा भैया, आपकी नौकरी लग गई है, महीने कितना कमाते हो? 20,000 रुपये महीने वाली नौकरी लगी है मेरी। अच्छा, अच्छा। देख अजय, अब मैं इससे पूछता हूँ, ये कितना कमाता है महीने का। क्यों भाई, कितना कमा लेता हो तू महीने का? मैं 50,000 रुपये महीना कमा लेता हूँ। अरे बाप रे, 50,000 रुपये महीने? अजय, नौकरी गई भाड़ में। हाँ जितेन भाई। अरे, कहाँ गए ये दोनों? आ जाओ भैया, आ जाओ, 50 रुपए किलो आम। आ जाओ भैया, आ जाओ, 50 रुपए किलो आम। आ जाओ भैया, रास्ते का माल सस्ते में, रास्ते का माल सस्ते में, 50 का 1.5 किलो, 50 का 1.5 किलो, आ जाओ। अरे बाप रे, इन दोनों ने तो फल की दुकान ही लगा ली, कर दियो अबी तो म्हारो धंधो चौपट। 1 मिनट दोस्तों। दोस्तों, यूट्यूब पर हमारे और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। करना इतना है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ वीडियो देख रहे हैं, इसके नीचे आपको दिख रहे हैं लाल बटन, इसको दबा दीजिए, ये हो गई ब्लैक। और इसके साइड में दिख रही है घंटी, इसको दबा दीजिए और ऑल पर क्लिक कर दीजिए। बस दोस्तों, इतना करते ही हमारा हर वीडियो आप तक पहुंच जाएगा।